Kasi panas dolo, cek, cek. Cek. Ho, ho, hip hop, ho. Ada satu, coba ale rapper sadiki dolo di sini, bro. Rap, speed, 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 coba. Apa ya, coba? Tutek, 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 tutek. Ah, itu. Masih menggila di dalam rima, tak usah kau tanyakan siapa penglima kalau masih pungut biar. Untuk apa kabar rapper-rapper bapak tua? Jika tak suka, coba kamu kau lihat di muka para pendosa, maka aku disebut anjing menggila dalam rima. Iya. Kill. Yeah, yeah, sentikan beat dalam track atau masuk dengan rap. Atur pola masih rapi, eksekusi langsung tek. Yang seng suka coba cek, memang banyak dong aja. Salam balik tong respect, M R C. Oke guys, tadi katong su dengar ontua punya rapper sadiki. Siapakah di balik rapper yang pap, pap, pap? Inilah dia, Om sapa? R Swag. R Swag, guys, what's up? Terima kasih su hadir di katong punya markas ini, Frankie Ambon TV ya, bro. Siap, siap. Danke banya su datang sini. Respect untuk bro R Swag dan tim. Danke juga. Kali ini katong akan berbicara dalam beta pung program Bicara Karya, bro. Jadi katong di sini berbicara mengenai karya cipta lagu, bro. Siap, siap. Ya, jadi seng kebetulan bahwa R Swag juga termasuk orang yang membuat lagu-lagu yo, yo, yo. Lagu hip hop. Hip hop tangkis dan ada lagu-lagu hip hop cinta. Nah, bro, katong mo tanya-tanya sadiki e, bisa, bisa, mengenai bro punya background. Siap. Sebenarnya bro ini asal dari mana? Asal dari mana kok bisa ke Ambon dan ketemu deng katong, karyanya katong bisa nonton, itu terpikirkan? Coba bro carita dulu untuk tamang-tamang dong bisa, mangkali bisa tahu. Oke, to? Siap, siap. Kalo beta pung asal dari Saumlaki, Saumlaki Larat. Yo, Mister DJ, DJ, J, J Cliff. Ini juga dari Larat, Saumlaki. Mungkin satu waktu bisa collab. Amin. Ciki, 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 ciki. Ya, jadi beta pung asal dari Saumlaki Larat. Ya, mungkin karna kuliah jadi bisa sempat sampe di Ambon. Wih, sempat sampe di Ambon, e? Ya. Oke, bro. Jadi sekarang ada kesibukannya kuliah dulu, e? Sambil kuliah. Kalo menurut beta, kuliah sambil berkarya. Weh, gaga itu. Dua-dua lebih setara. Setara, jang kas satu labe satu. Ya, tinggal, betul, penting betul. Sama-sama sa bisa bagi waktu, to. Penting bagi waktu dengan baik. Harus setara. Semua terpulang par katong. Terpulang deng katong. Sama deng beta juga, beta bekerja, tapi kalo sambil bekerja, kayaknya katong hidup monoton. Iya. Katong juga harus berkarya melalui lagu-lagu, konten-konten mengenai hasil-hasil karya. Oke, R Swag. Siap. Sekarang beta mau tanya bicara karya, bro, e? Siap. Mengenai karya cipta lagu, lagu-lagu apa saja sih yang sudah pernah bro ciptakan atau mungkin orang lain ciptakan bro yang eksekusi? Ada lagu apa yang bro original yang pernah bro cipta? Ada. Lagu apa itu? Lagu Sa Rindu Ko. Sa Rindu Ko, tamang-tamang dong bisa nanti cek di katong pung deskripsi atau katong pung link nanti di atas. Akang mo mana tu dia pung Sa Rindu Ko, dia pung 10 detik sa. Kaya dia punya rap atau dia pung intro ka. Chorus. Ref, chorus. Chorus. Sa Rindu Ko. Cuma suaranya seng bae. Ini kan katong pung channel, katong suka-suka katong. Oke, siap, siap. Katong mau upload kan, katong dengar saja. Ya. Akang pung chorus. Chorus panggal ya? Ya. Dan sa ingin ko mengerti, dan sa harap ko paham. Ulang, ulang, ulang. Sudah, ulang. Dan sa ingin ko mengerti, dan sa harap ko pahami rasa ini, cinta ini yang selama ini katong dua su jalani. Stop! Jang sampe Frankie Ambon kana copyright dari R Swag. Seng boleh panjang. Seng boleh panjang, karna ini platformnya YouTube. Ingatan tamang-tamang dong yang punya channel-channel apa, prank gombal, pake backsound itu, jang talalu panjang, 10 detik sa. Iya, siap. Jang sampe pas monetisasi, rugi, bu. Rugi, copyright. Oke, itu lagu Sa Rindu Ko e, mengenai lagu cinta e. Iya. Itu lagu cinta. Lebih ke lagu cinta. Ada seng lagu yang kaya orang bilang attack, attack? Untuk rapper. Rapper ni kan banyak kali dia pung warna tu. Iya. Ada rap mengenai cinta, ada yang mengenai kehidupan, ada yang mengenai diss. Iya. Ada lagu mengenai diss ka seng di bro punya channel? Seng ada? Seng ada? Bragging, bragging saja. Ih, bragging tu kaya bagemana, bro? Bro bisa jelaskan kalo lagu rap bragging tu yang modelnya bagemana? Maksudnya itu akang pung dalam isi. Dia pu isi. Bragging. Iya. Itu cuma dalam kotong pung lagu, kotong biking biasa saja, tapi seng tertuju buat orang. Oh, bagitu. Bagitu. Jang kotong saling satu diss deng yang lain, satu diss, abis itu bale diss laeng lai. Itu namanya pemain drama, tipu pemirsa, kas nae rating. Lebih baik karya bagini saja, seng usah diss-diss orang. Lebih baik kotong biking karya original, cipta sendiri. Oke, bro. Dalam bro punya karya cipta lagu ini, pasti dong ada kaya contoh bagitu, panutan. Sapa sih yang kayanya beta lia dia langsung beta tertarik dalam hip hop, ciki, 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 wah, keren gitu. Sapa? Ya. Itu dari kecil, dari sejak kecil. SD. Ih, SD itu su jauh lama berarti. Paling lama. Paling lama. Dari SD itu sering dengar Toton Caribo, Abang Toton Caribo, Abang Takur, Abang Seng. Hormat. Dong pung lagu kan su lama. Su lama. Dong itu kan su abang-abang. Oh, peace, abang. Maaf, abang, kotong bicara sadiki riwayat dolo dengan kotong pung ade-ade sini. Siap. Semoga abang-abang dong punya karya tetap jaya selalu. Hormat dari Kota Ambon, Frankie Ambon TV. Jadi sering dengar dong pung lagu, mulai terinspirasi, ih, keinginannya harus buat lagu seperti dong. Itu dari kecil, SD. Dari kecil, ya. Jadi su putar ulang-ulang terus, ya? Iya. Su putar ulang. Jadi itu pernah untuk tulis dong pung lirik-lirik lagu itu. Pernah. Pernah tulis di buku, kertas, karena dolo itu mungkin Dengar, kas stop, tulis. Dengar, kas stop, tulis. Iya, maksudnya belum pegang HP, belum pernah pegang HP. Itu kan masih SD. Jadi tulis dong pung lirik lagu di kertas. Kertas. Baru dengar. Gandong R Swag sudah hadir di markas Frankie Ambon TV. Siap. Mungkin ada kata-kata motivasi, mungkin beta minta jua kaya 10 detik, 15 detik, kasi motivasi melalui rap. Bisa ka, bro? Bisa, bisa, bisa. Flow, coba. Flow, weh, weh, cari rima dulu, weh, yeah, yo, yo. Apa coba, bro? Eksekusi. Kasi, kasi, kasi. Coba. Lirik freestyle gitu. Freestyle. Alah, bahaya. Bahaya, bu. Coba nanti katong tes, coba. Tes, coba. Kadang ku berpikir, jalani hidup semakin susah, namun kuasa Tuhan menyertai dalam setiap proses hidupku. Oke. Ya. Skrrt. Danke banya, Om R Swag. Oke, siap, Om. Sudah menerima, sudah datang di sini, sudah berbicara mengenai cerita karya. Semoga R Swag dan teman-teman di MHR sukses selalu. Amin. Jaya terus, semakin produktif, dan semua keluarga di rumah semua sehat-sehat dalam lindungan Tuhan. Amin. Lirik lagu tadi mungkin beta bisa tersiratkan bahwa katong selalu mengandalkan Tuhan dalam segala katong pung kegiatan sehari-hari. Tabea, sampe baku dapa lagi di Tabea. vlog-vlog podcast Cerita Karya berikutnya. Peace.